မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင် ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 3၊ 12 လိူၼ် ပီ 2025 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးႁူပ်ႉၺႃးၶႃႈ ၸၢႆးဝၼ်း ထႅင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေၵဵပ်းဢဝ် ပၢင်တိုၵ်းၵျွၵ်ႉမႄးၼၼ်ႉ မႃးတေႃႉတႆႇၶႆႈၼႄ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵႂႃႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တေမႃးၵဵပ်းဢဝ် ပၢင်တိုၵ်း SSPP လႄႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ တီႈၵျွၵ်ႉမႄးၼၼ်ႉ မႃးတေႃႉတႆႇၶႆႈၼႄ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵႂႃႇထႅင်ႈ။ လွင်ႈတၢင်းဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ပဵၼ်မႃးၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ၶၢဝ်ႇဢွၵ်ႇမႃးထႅင်ႈယဝ်ႉဝႃႈ ဢၼ်တီႈပၢင်တိုၵ်းသိုၵ်း SSPP လႄႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ တီႈၵျွၵ်ႉမႄးၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလွင်ႈတႄႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလွင်ႈတႄႉၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်လႄႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလွင်ႈတႄႉၼႆ ၵမ်းၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းတေမႃးလၢတ်ႈၼႄ လွင်ႈတၢင်းမၼ်း ဢၼ်ဢမ်ႇၸႂ်ႈလွင်ႈတႄႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်တီႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉၶႃႈ။ ပဵၼ်ၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ပဵၼ်ၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉ ဢၼ် SSPP ၶဝ် ဢဝ်သိူဝ်ႈၶူဝ်းသိုၵ်း SSPP ၵႂႃႇသႂ်ႇဝႆႉပၼ်ႁေ ယဝ်ႉၵေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ တေဢၢၼ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇၵူတ်ႇထတ်း လႄႈ ၵူတ်ႇလၢင်ႉပႅတ်ႈ ၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉၼၼ်ႉလႄႈ လႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်တင်း ၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈသိုၵ်း SSPP ၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ပေႃးထၢႆႇဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ ႁိုဝ် ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ ဢၼ်တၢင်ႇလူင်းၼၼ်ႉတႄႉ ပဵၼ်သိုၵ်း SSPP တႄႉယူႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်ယူႇတီႈၵႆသေ ထၢႆႇၵႂႃႇၵူၺ်း ၼႆႉၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ၼႂ်းယၢမ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၸိုဝ်ႈသဵင် ဢၼ်တေဢဝ်ၸိုဝ်ႈသဵင် SSPP ဢွၵ်ႇၼၼ်ႉၼႆႉ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်တေယႃႉၼႂ်းၸိုဝ်ႈသဵင် SSPP ထႅင်ႈၵေႃႈ မီးၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉၼႆႉ မႃးထႅင်ႈယဝ်ႉၶႃႈ၊ ၽိူမ်ႉမႃးထႅင်ႈယဝ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ႁဵတ်းသင်လႄႈ SSPP ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ႁဵတ်းၼႆယူႇတိၵ်းတိၵ်းလႃႇ ပေႃးၼႆ ပေႃးဝႃႈ ၵဝ်ၶႃႈၸၢႆးဝၼ်း လၢတ်ႈၵႂႃႇဝႃႈ SSPP ႁဝ်းၶႃႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၵႂႃႇယူႇတိၵ်းတိၵ်းလႃႇၼႆ ၵမ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်မႃးၼၼ်ႉၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးၵူၼ်းမိူင်းဝႃႈ သမ်ႉၼႄး သမ်ႉၸင်းၵူၼ်းမိူင်း သမ်ႉၶီႇၼဵၵ်းတဵၵ်းတဵင်ၵူၼ်းမိူင်း သမ်ႉၶႂ်ႈႁႅမ်တၢႆၵူၼ်းမိူင်း ဢၼ်ၼႆႉ ၵဝ်ၶႃႈဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်ဝႃႈ ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ် ၼႂ်းမုၵ်ႉၸုမ်း SSPP ၼၼ်ႉ ၸႂ်ႈတႆးၸႅတ်ႈယူႇႁႃႉ၊ ဢမ်ႇၼၼ် ႁဵတ်းၸွမ်းၶေႃႈၸီႉသင်ႇ ၸဝ်ႈၸွမ်မိူင်းႁေ ဢၢၼ်းၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉ ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈႁႃႉၼႆ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႂ်ႈထၢမ်ထိုင် ၵူၼ်းလူင် ၼႂ်းမုၵ်ႉၸုမ်း SSPP ဢၼ်တႆးတႄႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈ သူၸဝ်ႈ ဢၢၼ်းပဵၼ်တႆးတူႉတႆးပွမ် တႆးႁဵတ်းၵႅၵ်ႉတေႃႇ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းလႄႈ ဢဝ်ၸိုဝ်ႈသဵင်သူၸဝ်ႈ ၵႂႃႇပၼ်ၸုမ်းၼိုင်ႈၸႂ်ႉယဝ်ႉ ၸုမ်းၼိုင်ႈၸႂ်ႉ ႁဵတ်းၼႆယူႇတိၵ်းတိၵ်းတႄႉ ၵဝ်ၶႃႈႁၼ်ထိုင်ဝႃႈ ဢၼ်ၵဵပ်းသိုၵ်းၵဵပ်းသိူဝ်ယူႇ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ လီလႆႈၵိုတ်းလိုဝ်ႈပႅတ်ႈမူတ်းမူတ်းၶႃႈ၊ လီလႆႈၵိုတ်းလိုဝ်ႈပႅတ်ႈမူတ်းမူတ်းၶႃႈ။ မိူဝ်ႈသူၶႂ်ႈဢဝ်ၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉ သႂ်ႇသိူဝ်ႈၶူဝ်းသိုၵ်းသူသေ ဢဝ်ၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉၼၼ်ႉ မီးၵွင်ႈမီးၵၢင်ႇ ႁႂ်ႈတႃႇတေတိုၵ်းၸုမ်းၼၼ်ႉၸုမ်းၼႆႉႁေ ၵမ်ႉ တႃႇတေပေႉၵိၼ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်း ဢၼ်ၼၼ်ႉဢၼ်ၼႆႉၼႆႉႁေ ဢဝ်ၸိုဝ်ႈသဵင်သူမႃးၸႂ်ႉၼၼ်ႉ၊ ပေႃးဢဝ်ၸိုဝ်ႈသဵင်သူမႃးၸႂ်ႉ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်ပိူၼ်ႈတႄႉ ပိူၼ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းႁဵတ်းၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်တႆးၸႅတ်ႈႁဝ်းၶႃႈ သမ်ႉဢမ်ႇလႆႈႁဵတ်း၊ ပေႃးပိူၼ်ႈဝႃႈ SSPP ၼႆ သမ်ႉၽိတ်းၸႂ်တႅၼ်းတၢင်ပိူၼ်ႈႁေ ၶိုၼ်းပေႉၵိၼ်ၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်တီႈၼႆႈ ၼႂ်းၵၢၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈမိူင်း ၼႂ်းၸုမ်းၶူဝ်းၶဵဝ် SSPP ၶႃႈႁဵတ်းယူႇ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ပေႃးၶႃႈထၢမ်ၵႂႃႇထၢမ်မႃး သမ်ႉဝႃႈ ပဵၼ်သိုၵ်း SSPP လႄႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈယိုဝ်းၵၼ်ဢိူဝ်ႈၼႆ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၶူဝ်းတႄႉ ၸႂ်ႈၶႃႈဢေႃႈ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵူၼ်းၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ၊ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈတႆးၶႃႈလႄႈၼႃႇ၊ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈတႆးၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ဢၼ်တီႈလုၵ်ႉတၢင်းမိူင်းယၢင်း တႃႇတေၶိုၼ်ႈမိူဝ်း ၶိုၼ်ႈမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ၊ ဢၼ်တီႈပိူၼ်ႈၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉ ၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉၼႆႉ တႃႇတေၶိုၼ်ႈမိူဝ်း မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ၊ ဢၼ်လႆႈႁပ်ႉတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၼၼ်ႉ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းဢိူဝ်ႈ၊ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းၶဝ် ၽၢၵ်ႇၵႃႈၵူၼ်းမိူင်းၶဝ် ဢမ်ႇၸႂ်ႈၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉ။ ၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉၼၼ်ႉ ၶဝ်မီးငိုၼ်းလႄႈ ၶဝ်ၶီႇၵႃးၵႂႃႇၶႃႈဢေႃႈ။ ၶီႇၵႃးၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵႃးသိုၵ်းၶဝ် ပဵၼ်ၵႃးသိုၵ်းမၢၼ်ႈ လႆႈတေႃႉတၢင်ႇၵႂႃႇႁေ ၵမ်းၼႆႉ မၢၼ်ႈၼႆႉ တိုၼ်းတေဢဝ်ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ ၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉၵဝ်ၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈငိုၼ်း၊ ၸုမ်းတၢင်းမိူင်းၶႄႇၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈတၢင်းၸွႆႈထႅမ်။ ဢၼ်ၼႆႉ မၢၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းႁဵတ်းသွင်မဵဝ်းၼႆၵူၺ်း။ ၵမ်းၼႆႉ SSPP ႁဝ်းၶႃႈ သမ်ႉၶိုၼ်းၵႂႃႇထႅမ်ပၼ်ႁႅင်းထႅင်ႈ ၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉၼႆႉထႅင်ႈႁေ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ ၶႃႈႁဝ်းဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ် ၵၢၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၵၢၼ်မိူင်း ၼႂ်းမုၵ်ႉၸုမ်း SSPP ၶႃႈႁဵတ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ၶႃႈဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်ၶႃႈ လွင်ႈၼႆႉ။ ပေႃးၵူၼ်းမိူင်းဝႃႈ သမ်ႉၽိတ်းၸႂ်၊ ပေႃးၵူၼ်းမိူင်းလႃႇ ပွင်ႉၶၢင်း သမ်ႉထၢမ်ၽဵဝ်ႈပႅတ်ႈ ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းပီႈၼွင်ႉပိူၼ်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ တႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ မၼ်းလႅတ်းၶႃႈႁႃႉ မၼ်းငိူဝ်ႈၼႆ ၶႃႈႁဝ်းၶႂ်ႈထၢမ်တူၺ်းထႅင်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈ။ ဢၼ်ႁဵတ်းၼၼ်ႉ ဢၼ်သႂ်ႇသိူဝ်ႈၶူဝ်းသူႁဵတ်းၼၼ်ႉ သမ်ႉပဵၼ်သိူဝ်ႈၶူဝ်းသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်။ ၵူၼ်းတင်းၼမ်လႄႈ ၽၢၵ်ႇၵႃႈၵူၼ်းမိူင်း မိူင်းႁဝ်းၼၼ်ႉ တေလႆႈႁၼ်ထိုင်ဝႃႈ တႃႇသိၵ်ႈၼႃႈမိၵ်ႈ SSPP ၼၼ်ႉ ၽႂ်သႂ်ႇတႄႉဢမ်ႇႁူႉ၊ ၽႂ်ပဵၼ်ၵူၼ်းသႂ်ႇတႄႉဢမ်ႇႁူႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်သႂ်ႇတႃႇသိၵ်ႈၼႃႈမိၵ်ႈ SSPP ၶူဝ်းၶဵဝ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ပဵၼ်သိုၵ်းဝၢၼ်ႈႁႆးၶႃႈ။ ပဵၼ်သိုၵ်းဝၢၼ်ႈႁႆးၶႃႈၼႃႇ၊ ပဵၼ်သိုၵ်းဝၢၼ်ႈႁႆးၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆ သိုၵ်းဝၢၼ်ႈႁႆးၼႆႉ ႁဵတ်းသင်ဢမ်ႇမီးတႆးႁႃႉၼႆ မီးၶႃႈဢေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ တႆးႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ ၵမ်ႈပႃႈၼမ် တေပဵၼ်ၵူၼ်းငိူဝ်ႈၶႃႈ။ တေဢၢၼ်းႁႂ်ႈပိူၼ်ႈလွၵ်ႇၸႂ်ႉၵိၼ်၊ တေဢၢၼ်းႁႂ်ႈပိူၼ်ႈဢဝ်ၸိုဝ်ႈသဵင်တႆးႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ လူႉၵႂႃႇႁဵတ်းၼႆ တီႈၵူၺ်းၶႃႈႁႃႉၼႆ။ ၶႂ်ႈထၢမ်ထိုင် ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင် ၼႂ်းမုၵ်ႉၸုမ်း SSPP ၶဝ်ၼႃႇ၊ ၶႂ်ႈထၢမ်ထိုင်ၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈထၢမ်ထိုင်ၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆ သူၸဝ်ႈတွပ်ႇပၼ်လႆႈယူႇၶႃႈ။ ၶႂ်ႈထၢမ်ဝႃႈ ၵဝ်တေတွပ်ႇမႂ်းႁဵတ်းသင်။ ၵူၼ်းၸိူင်ႉသူၼႆႉ မီးၵႃႈၶၼ်လႆႈၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်သင်ၶႃႈ၊ ယိၼ်းၸူမ်း ဢၼ်သူၸဝ်ႈတေလႆႈတွပ်ႇပၼ်ၶႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၶႃႈႁဝ်းၵူၼ်းမိူင်းၵေႃႉၼိုင်ႈၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းလႆႈယၢပ်ႇၽိုတ်ႇ လႆႈတူၵ်းၵိၼ်းႁႃႉၼႆ ၵဝ်ၶႃႈဢမ်ႇလႆႈတူၵ်းၵိၼ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵဝ်ၶႃႈႁဵတ်းသင်လႄႈ လႆႈၽၢတ်ႇဝၢၼ်ႈယၢၼ်မိူင်းမႃး ႁႂ်ႈယူႇမိူင်းပိူၼ်ႈ ႁႃၵိၼ်မိူင်းပိူၼ်ႈၼႆႉ လူၺ်ႈတုၵ်ႉၶယၢပ်ႇၸႂ်ယူႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁိူဝ်ႉတူဝ်ႁိူဝ်ႉၸႂ်ၼႆႉ မိူဝ်ႈႁဝ်းလိုဝ်ႈၼၼ်ႉ မၼ်းၵေႃႈတေၽွၼ်ႇၶၢႆး မၼ်းၵေႃႈတေဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇလူင်း လွင်ႈတၢင်းႁိူဝ်ႉၼၼ်ႉ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းႁိူဝ်ႉၼႂ်းဢွၵ်းဢေႃလႄႈ လူဝ်ႇလႆႈၸဵၼ်းၸႃး လွင်ႈတႃႇတေႁႃၵိၼ်လဵင်ႉတွင်ႉယူႇ ၵူႈဝၼ်းဝၼ်းၼၼ်ႉ ၼႂ်းမိူင်းႁဝ်းၼၼ်ႉ တွင်ႈၸုမ်းသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် SSPP ပႃးလႆႈတူၺ်းထိုင် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈႁိုဝ်၊ ဢမ်ႇၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ပေႃးၵႂႃႇၸွႆႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းၵေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇၸႂ်ႈမေးၸဝ်ႈၸႄႈဝဵင်းၵေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇၸႂ်ႈမေးၵူၼ်းလူင်သိုၵ်း SSPP ၵေႃႈ ဢမ်ႇၵႂႃႇၸွႆႈ။ ပေႃးၵႂႃႇၸွႆႈၵေႃႈ ဢဝ်တၢင်ႇလူင်းၶၢဝ်ႇ ၼႂ်း SSPP ဢိၼ်ႇၾူဝ်ႇ ၸႃႉၵႂႃႇၸိူင်ႉၼႆ။ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းၵိုင်ႇလီပဵၼ်ယဝ်ႉၶႃႈ။ ၼႂ်းမုၵ်ႉၸုမ်း SSPP ႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းယူႇ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢဝ်ၸိုဝ်ႈသဵင်တႆး SSPP လူႉထႅင်ႈ၊ ဢဝ်ၸိုဝ်ႈသဵင်တႆး SSPP ၵွႆထႅင်ႈၵေႃႈ ၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉၼႆႉ ဢဝ်သင်ႁဵတ်းႁိုဝ်ၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ လွၵ်းလၢႆးပၢႆးပိင်ႇၺႃႇ လၢႆးႁႃငိုၼ်းႁဝ်း သမ်ႉမေႃ ႁဝ်းသမ်ႉၶႂ်ႈမၢၵ်ႈမီးလီပဵၼ်မိူၼ်ပိူၼ်ႈၼႆ ၵႃႈလႆႈဢဝ်သိူဝ်ႈၶူဝ်းသိုၵ်းႁဝ်းၼၼ်ႉ ၵႂႃႇၶၢႆပၼ် ၸုမ်းႁဵတ်းၽိတ်းပၵ်းပိူင်မၢႆမီႈႁေ ၵမ်းၼႆႉ ၸုမ်းႁဵတ်းၽိတ်းပၵ်းပိူင်မၢႆမီႈ ၵႂႃႇတိုၵ်းလူင်ပွင်ၸိုင်ႈႁိုဝ် ဢမ်ႇၼၼ် ၵႂႃႇတိုၵ်းသေ ယိုဝ်းသေ ၸုမ်းၸုမ်းႁိုဝ်ၼႆ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်ပိူၼ်ႈႁူႉၼၼ်ႉဝႃႈ သိူဝ်ႈၶူဝ်းၸုမ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ၊ သိူဝ်ႈၶူဝ်းၸုမ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ၊ ပိူၼ်ႈသမ်ႉမႃးႁၼ်တႃႇ သိၵ်ႈၼမိတ်ႈ SSPP တီႈသိူဝ်ႈၶူဝ်းၼၼ်ႉႁေ ပိူၼ်ႈဝႃႈ သိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်ဢေႃႈ။ ပိူၼ်ႈဝႃႈ သိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်ဢေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ သိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်ၼႆ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်တႆးၸႅတ်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်တႆးဢွၵ်းဢေႃ ဢမ်ႇပေႃးတဵမ်ထူၼ်ႈၼၼ်ႉ ၼမ်ႉၽိတ်းၸႂ်ၶႃႈၼႆႉ၊ ပေႃးဢွၵ်းဢေႃ ဢမ်ႇပႆႇတဵမ်ထူၼ်ႈ ၼမ်ႉၽိတ်းၸႂ် ၵမ်းၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ႁဝ်းၶႃႈလၢတ်ႈၵႂႃႇၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းယႃႉၼႂ်းၵႄႈၵၢင်တပ်ႉသိုၵ်းထႅင်ႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းၸိုင် ပဵၼ်ၵူၼ်းၸင်းတပ်ႉသိုၵ်းထႅင်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ တေဢၢၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈႁႃႉ၊ တေလၢတ်ႈဢဝ်လွင်ႈသုၵ်ႉႁေ ၶိုၼ်းမႃးလွၵ်ႇလႅၼ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆး တႃႇတေလႆႈၵဵပ်းသိုၵ်းၵႂႃႇၼၼ်ႉၵူၺ်းႁႃႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ ဢၼ်ၵႂႃႇႁဵတ်းသိုၵ်းၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈၵူဝ်လေႃႈ။ ဢၼ်ပိူၼ်ႈၵူဝ်ၼၼ်ႉ တေလႆႈထွမ်ႇၶေႃႈၸီႉသင်ႇ ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ် ၽူႈမိူၵ်ႈမႆႈၼၼ်ႉၼႆ ၶိုၼ်းတိုၵ်းတႆးတေႃႇတႆး၊ ၶိုၼ်းယႃႉၸိုဝ်ႈသဵင်တႆး၊ ၶိုၼ်းပေႃႉထုပ်ႉ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးၼၼ်ႉၵူၺ်း။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ပိူၼ်ႈၵူဝ်လႆႈ ဝႅၵ်ႇၵွင်ႈ ႁႂ်ႈတိုၵ်းၶဵၼ်။ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းမႃး ၶဵၼ်ႁဝ်းမီးၸုမ်းလဵဝ်ၼေႃႈၼၼ်ႉ၊ ၼႂ်း SSPP ၼၼ်ႉ မီးၽႂ်၊ မီး RCSS ၵူၺ်း။ လိူဝ်သေ RCSS ၽူႈၶဵၼ် SSPP မီးၽႂ်ၼႆ လႆႈမၵ်းမၼ်ႈတမ်းဝၢင်းဝႆႉပၼ်ယဝ်ႉၶႃႈလူး။ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ လႆႈႁၼ်တႂ်ႈတႃယဝ်ႉၶႃႈလူး။ ၸၢင်ႈႁဵတ်းႁိုဝ် ၸၢင်ႈႁဵတ်းႁိုဝ်ၶႃႈ။ ၽႅၼ်ၵၢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၽႅၼ်ၵၢၼ် ပိူၼ်ႈဝၢင်းဝႆႉမူတ်းယဝ်ႉ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးမႃးထႅင်ႈတၢင်း ၸႄႈဝဵင်းလၢႆးၶႃႈ၊ ၸႄႈဝဵင်းမိူင်းၼွင်၊ ၸႄႈဝဵင်းၵေးသီး၊ ၸႄႈဝဵင်းမိူင်းၵိုင်ၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ဝတ်ႉထုင်ႉတူင်ႇလၢဝ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈ ၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉမီးၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ တဵမ်ၵႂႃႇမူတ်းယဝ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းလၢႆးၶႃႈၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ဝႃႈဢမ်ႇမီးယဝ်ႉၼႆၶႃႈ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ မီးသွင်ဢွင်ႈတီႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းမိူင်းၼွင်ၼႆႉ ဝႃႈဢမ်ႇမီးၼႆၶႃႈ၊ မီးသၢမ်ဢွင်ႈတီႈ။ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၵေးသီးၼႆႉ ၼမ်လိူဝ်ပိူၼ်ႈမူတ်းၶႃႈ၊ ၼမ်လိူဝ်ပိူၼ်ႈမူတ်း။ ၵမ်းၼႆႉ ၶဝ်ၽႅၼ်ႉၵၼ်ၵႂႃႇယူႇ တီႈဢိတ်းတီႈဢွတ်းၼႆ။ ၵမ်းၼႆႉ ၼႂ်းဝၢၼ်ႈႁႆးၼႆႉ ပႆႇႁူႉတႅတ်ႈတေႃးဝႃႈ မီးၵႃႈႁိုဝ်၊ ယဝ်ႉမီးလၢႆဢွင်ႈတီႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းသီႇပေႃႉၼႆႉၵေႃႈ မီးယဝ်ႉၶႃႈ၊ ၼႂ်းၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉၼႆႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄး ဢၼ်ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်တင်း သိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်လႄႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ၊ မၼ်းပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်း ၸုမ်းၶႄႇၵျႃႉၽႅၼ်ႉလႄႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၼေႃႈ၊ ၽႅၼ်ၵၢၼ်ဢၼ်ၼႆႉ။ ၵမ်းၼႆႉ ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းဢၼ်ၼႆႉဢေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ ၵေႃႇတင်ႈၶဝ်ဝႃႈ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမၢၼ်ႈ လႆႈတိုၵ်းပႅတ်ႈ ၵူၼ်းဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈလႄႈ ၵူၼ်းႁႄႉၵင်ႈပၼ် ၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉၼႆႉ ဢဝ်ၸိုဝ်ႈသဵင် SSPP ၼၼ်ႉ လူႉလႅဝ်ထႅင်ႈၵွၼ်ႇၶႃႈဢေႃႈ ၼႃႇ။ ပေႃးၽႅၼ်ၵၢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ပေႃးၶႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းထတ်းဝႆႉ ငၢႆႈဢိတ်းငႆႈၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃး SSPP တႄႉ ၶဝ်တေမေႃထတ်းၶႃႈ လွင်ႈၼႆႉ၊ လွင်ႈလႂ်ၽိတ်း လွင်ႈလႂ်ထုၵ်ႇ လွင်ႈလႂ်သိုဝ်ႈၸႂ်ႈ လွင်ႈလႂ်မၢၼ်ႇမႅၼ်ႈၼႆႉ ၶဝ်မေႃထတ်းၶႃႈ။ ၶဝ်ၸႂ်ႉတေႃးသ မေႃးႁ ၶဝ်ၼၼ်ႉသေ တႅပ်းတတ်းဝႃႈ ၵဝ်မီးၵွင်ႈ ၵဝ်ၶႂ်ႈႁဵတ်းသင်ၵေႃႈလႆႈ ၼႆၼၼ်ႉၵူၺ်း။ ၵႂၢမ်းဢၢႆႈတိုဝ်ႉဢၢႆႈလိူင်း၊ ၵႂၢမ်းဢၢႆႈဢၼ်ၶႂ်ႈပေႉၵိၼ်ၵူၼ်းမိူင်း၊ ဢၼ်ဢမ်ႇမီးၵွင်ႈ မီးၽႃႉဝႅင်းဢွၼ်ႇႁေ ၸွမ်းထွင်ႈတႃႇတေ ၸွမ်းပႅင်းႁေ တႃႇတေႁႃၵိၼ်လဵင်ႉတွင်ႉ မၼ်းတေဝႅၵ်ႇၵွင်ႈႁေ သမ်ႉႁႃၶိုၼ်ႈႁိူၼ်းၼိုင်ႈ လူင်းႁိူၼ်းၼိုင်ႈ၊ ဢထမ်ႇမႃႉ ယွၼ်းၶဝ်ႈပိူၼ်ႈ ႁိူၼ်းၼိုင်ႈယဝ်ႉႁိူၼ်းၼိုင်ႈ၊ ဢထမ်ႇမႃႉ ယွၼ်းငိုၼ်း ႁိူၼ်းၼိုင်ႈယဝ်ႉႁိူၼ်းၼိုင်ႈ ႁဵတ်းၼႆယူႇတိၵ်းတိၵ်း။ သမ်ႉဝႃႈလႆႈၵမ်ၵွင်ႈႁႂ်ႈၼႆႉ မီးဢႃႇၼႃႇၼႃႇ ၵတ်ႉၶႅၼ်ႇၼႃႇ ပေႉၵိၼ်ၵူၼ်းမိူင်း၊ ပေႃးၵူၼ်းမိူင်းႁဵတ်းၸွမ်းၵေႃႈ တေလႆႈႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ၸႂ်ႉဢမိင်ႉ ဢႃႇၼႃႇမိူၵ်ႈႁေ ႁဵတ်းတေႃႇၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈႁႃႉ တပ်ႉသိုၵ်း၊ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈႁႃႉ တပ်ႉသိုၵ်း ဢၼ်ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း တေလႆႈပိုင်ႈဢိင်ၸႂ်။ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်မီးၶၢဝ်ႇဢွၵ်ႇမႃးထႅင်ႈဝႃႈ မၢၼ်ႈတင်းသိုၵ်းလွႆ တေႁူမ်ႈၵၼ်သေ တိုၵ်းပႅတ်ႈ SSPP ၼႆႉ ႁႂ်ႈတိုၵ်းၶႃႈလႃႈ။ တိုၵ်းပႅတ်ႈ ႁႂ်ႈ SSPP ၼႆႉ ၵွႆၵမ်းသိုဝ်ႈၶႃႈ။ ႁဵတ်းသင်လႄႈ ၵဝ်ၶႃႈလၢတ်ႈဝႃႈၼၼ်ၼႃႇၼႆႉ၊ ပေႃးသိုၵ်းလွႆလႄႈမၢၼ်ႈ ႁူမ်ႈၵၼ်တိုၵ်းပႅတ်ႈ SSPP ဝႃႈၼႆၸိုင် မၼ်းမီးဢၼ်ၸႃႉလႄႈ မီးဢၼ်လီၶႃႈ။ ပေႃးမၼ်းမီးဢၼ်ၸႃႉမႃးၵေႃႈ ဢၼ်လီၼၼ်ႉ တိုၼ်းပေႃးပွၵ်ႈပဵၼ်မႃး။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵူဝ်ၽႅၼ်ၵၢၼ်ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၽႅၼ်ၵၢၼ် SSPP ဢုပ်ႇၵၼ်တင်းမၢၼ်ႈ ဢုပ်ႇၵၼ်တင်းလွႆႁေ ၵူဝ်လႆႈဢဝ်သိုၵ်းလွႆၼၼ်ႉ ထွႆလူင်းမႃးမိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်းႁေ ၶိုၼ်းမႃးၶႂၢၵ်ႈၼႃႈတီႈ ယူႇပွတ်းၸႄႈဝဵင်းမိူင်းၵိုင် လၢႆးၶႃႈ ၼႆထႅင်ႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ မိူဝ်ႈဝႃႉ UWSA ပႆႇၶၢမ်ႈၶူင်းမႃးၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၽႂ်ၵေႃႈ ၵႂႃႇၸၼ်မႃးလႃႈ၊ ပဵၼ် SSPP၊ ပဵၼ်ၵူၼ်းလူင် ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ် SSPP ၵႂႃႇၸုင်ၸၼ်ၶဝ်ႈမႃး၊ ၵႂႃႇၸုင်ၸၼ်ၶဝ်ႈမႃးၵမ်းၼႆႉ ၼႂ်းမိူင်းတႆးပွတ်းတူၵ်းၶူင်းၼႆႉ ပေႃးၸွတ်ႇႁွတ်ႈၵူႈတီႈ ဢၼ်တီႈသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် SSPP ဢွၼ်ႁူဝ်ထူဝ်းၼႃႈသေ ၵႂႃႇႁွတ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ မီးၵူႈတီႈၶႃႈဝႃႈ။ ဝႃႉ UWSA ဢၼ်ပိူၼ်ႈသႂ်ႇသိူဝ်ႈၶူဝ်းသိုၵ်းသူ ၵႂႃႇပေႉၵိၼ်ၵူၼ်းမိူင်းတီႈၼၼ်ႈ ၵႂႃႇၸီႉသင်ႇတီႈၼႆႈၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈသူတင်းမူတ်းၶဝ်။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်သူႁပ်ႉၵႂႃႇၼၼ်ႉ သမ်ႉဢဝ်ႁပ်ႉဢဝ်ၼမ်ႉငိူဝ်ႈမၼ်းၼႆႉ ၵႂႃႇၸႂ်လမ်တႅၼ်းပိူၼ်ႈၼႃႇ။ ဢမ်ႇမေႃထတ်းသၢင် ဝႃႈပဵၼ်ၸုမ်းလႂ် ၼႃႈတီႈၼႆႉ ၽႂ်ယိပ်းၵမ်၊ ၶၢဝ်းယၢမ်းၼၼ်ႉ ၽႂ်ယူႇၼႆႉ သူဢမ်ႇမေႃထတ်းသၢင်လႄႈ။ ပေႃးၵူၼ်းမိူင်းသမ်ႉဝႃႈ ပေႃးၵူၼ်းမိူင်းဝႃႈ သမ်ႉဝႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းၼၼ်ႉ ၸင်းသူဢိူဝ်ႈ သႄႉၼႄးသူဢိူဝ်ႈ ဢမ်ႇၸိူၵ်ႈဢမ်ႇၼႃႇလူဝ်ႇသူဢိူဝ်ႈၼႆ တႃႇသေႇၼၼ်ႉၵူၺ်း ၼႃႇ၊ တႃႇသေႇၼၼ်ႉၵူၺ်း။ လွင်ႈတၢင်းႁူႉပၢႆးဝူၼ်ႉသူၸဝ်ႈ ပေႃးၶႃႈမႃးလၢတ်ႈၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉၼႆ ၵမ်းၼႆႉ သူၸဝ်ႈသမ်ႉတေဝႃႈ သူႁၢင်ႈႁူႉၼႃႇ သူႁၢင်ႈႁၼ်ၼႃႇ။ ၵေႃႈမၼ်းပဵၼ်လွင်ႈတီႈလၢႆလၢႆ ၶႃႈလူး ၸဝ်ႈၶဝ်ဝူၼ်ႉတူၺ်းၶႃႈလႄႈ။ ဢၼ်သူဝႃႈ သူပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉဢိူဝ်ႈ ၸဝ်ႈၼႆႉဢိူဝ်ႈ ၸဝ်ႈၼၼ်ႉၸဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ သူၼင်ႇၵၼ်ၶိုၼ်းတၢင်ႇၵၼ်၊ သူၼင်ႇၵၼ် ဢၼ်ၸႂ်ႉဢႃႇၼႃႇမိူၵ်ႈတေႃႇၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉ တၢင်ႇပၼ်ၵၼ်ၵူၺ်း၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းတၢင်ႇပၼ်သူလူး။ ၸွင်ႇၸႂ်ႈၼႄႇ။ ဢိူဝ်ႈ ပေႃးၵႃႈၶိုၼ်းမႃးဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ သူၵေႃႈႁမ်ႉတေၽိတ်းၸႂ်ၵွၼ်ႇၼႃႇ။ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ႁႃႉ ပေႃးၶဝ်ဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈၼႆႉ။ မႃးယဝ်ႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတိုၵ်ႉလၢတ်ႈၵႂႃႇမိူဝ်ႈၵႆႈၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ငဝ်းလႅင်းႁုၼ်ႈမႂ်ႇ တႅမ်ႈတၢင်ႇဝႆႉ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 2၊ 12 လိူၼ် ပီ 2025 ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၢႆးသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်တင်း SSPP တီႈပုင်ႇဝူၺ်ႇယဝ်ႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈလၢတ်ႈဝႃႈ ၺွပ်းလႆႈၸုမ်းၶႄႇၵျႃႉၽႅၼ်ႉ 28 ၵေႃႉ။ ဝၼ်းထီႉ 2၊ 12 လိူၼ် ပီ 2025 သိုဝ်ႇထိူၼ်ႇ ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉဝႃႈ တီႉၺွပ်းလႆႈၵူၼ်းၼွၵ်ႈမိူင်း ဢၼ်ႁဵတ်းၵၢၼ်လႅၼ်ၵိၼ်ငိုၼ်း ၼိူဝ်ဢွၼ်ႊလၢႆႊ ဢမ်ႇၼၼ် ဢၼ်ႁွင်ႉဝႃႈ ၵျႃႉၽႅၼ်ႉ 28 ၵေႃႉ ႁူမ်ႈတင်းၶိူင်ႈၸႂ်ႉ ၶူဝ်းတိုဝ်း ႁူမ်ႈၸႂ်ႉတင်းၶူဝ်းတိုဝ်းၶဝ် တီႈၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄး ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ၼႆယဝ်ႉ။ ဢၼ်ၶဝ်တီႉယွပ်းလႆႈ ၸုမ်းၵျႃႉၽျၼ်ႉ လႄႈ ၶိူင်ႈၸႂ်ႉၶူဝ်းတိုဝ်း ဢၼ်ၵဵဝ်ႇၶွင်ႈလႄႈ ႁူင်းၵေႃႇၵႆႇ တီႈယူႇတၼ်းသဝ်း ဢၼ်မီးတီႈႁိမ်းဝၢၼ်ႈတွင်ႇထႅၵ်ႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 30 11 လိူၼ် ပီ 2025 လႄႈ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 1 12 လိူၼ် ပီ 2025 ၼႆႉ ၶၢဝ်ႇၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢွၵ်ႇဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ ၼွၵ်ႈသေ ဢဝ်ၶိူင်ႈၸၢၵ်ႈသေ ယႃႉပႅတ်ႈတီႈယူႇတၼ်းသဝ်း တင်းၼမ်ယဝ်ႉ လႆႈဢဝ်ၾႆးၸုတ်ႇၽဝ် ႁူင်းၵေႃႇၵႆႇ ပၢင်သဝ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ တင်းမူတ်းၼႆယဝ်ႉ။ လႆႈႁူႉဝႃႈ တီႈႁူင်းၵၢၼ် တီႈႁူင်းၵေႃႇၵႆႇ ပၢင်သဝ်း တီႈတၢင်ႇႁဵတ်းၵၢၼ် ၸုမ်းၵျႃႉၽျၼ်ႉၶဝ် တီႈႁိမ်းဝၢၼ်ႈတွင်ႇထႅၵ်ႈၼၼ်ႉ မီးႁူင်းၵေႃႇၵႆႇ 20 လင် 20 လင်ပၢႆ။ ၼႂ်းၼၼ်ႉ မီးပႃးတၢင်းႁွင်ႈၶဝ်ႈၼမ်ႉတၢင်းၵိၼ် လႄႈ ႁွင်ႈယႃႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ ၶိုၵ်ႉၶိုၵ်ႉၶမ်ႈၶမ်ႈသေ တူင်ႉၼိုင် ပၼ်ႇႁဵတ်းၵၢၼ် ၵျႃႉၽျၼ်ႉၶဝ်ဝႆႉယူႇၼႆယဝ်ႉ။ တီႈဝၢၼ်ႈတွင်ႇထႅၵ်ႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဝၢၼ်ႈမီးပႃႈတႂ်ႈလွႆၽၢႆ ၸၢၼ်းပုင်ႇဝူဝ်း ဢၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်တင်းၸုမ်းသိုၵ်း SSPP ၶူဝ်းၶဵဝ် သိုၵ်းတိုၵ်းၵၼ်ၼၼ်ႉၵူၺ်း။ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈၶဝ်လၢတ်ႈဝႃႈ မိူဝ်ႈသိုၵ်းပလွင် TNLA ၶဝ်မႃးၼၼ်ႉ တႆးၼင်ႇၵၼ်ၵေႃႈ ႁႄႇလူဝ်ႇ ပႆႇတၼ်း မႃးၼၼ်ႉ တႆးၼင်ႇၵၼ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇၵႅတ်ႇၶႄၵၼ် သမ်ႉၵႂႃႇၵႅတ်ႇၶႄပၼ် ၸုမ်းၵျႃႉၽျၼ်ႉသေ လႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်တင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ႁၢဝ်ႈႁႅင်းဝႆႉၼႆဢေႃႈ။ လႆႈငိၼ်းဝႃႈ ၼႂ်းပၢင်တိုၵ်းၼၼ်ႉ တင်းသွင်ၽၢႆႇ လႆႈမီးလွင်ႈတၢႆမၢတ်ႇၸဵပ်းၼင်ႇၵၼ်သေတႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇႁူႉႁူဝ်ယွႆႈမၼ်းတႅတ်ႈတေႃးၶႃႈ ၼႆ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈၼႄၼင်ႇၼႆ။ SSPP ဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇဝႆႉ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 29 လိူၼ်ၼိူဝ်ႇပႃႇ ၼၼ်ႉဝႃႈ ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢဝ်ႁႅင်းသိုၵ်း 100 ပၢႆသေ ၸႂ်ႉတိုဝ်းပႃးတင်းတရူၼ်းသေ ထူဝ်းသိုၵ်း ၶဝ်ႈသွၵ်ႈတဝ် ယွပ်းၸုမ်းၵျႃႉၽျၼ်ႉ ဢၼ်ပၵ်းသဝ်းဝႆႉ ဢၼ်ပၵ်းသဝ်းမီးဝႆႉ ၼႂ်းထိူၼ်ႇ ဢၼ်မီးႁိမ်းဝၢၼ်ႈပုင်ႇဝူဝ်း ဢၼ်ၸမ်တင်း ဝၢၼ်ႈတွင်ႇထႅၵ်ႈၼၼ်ႉသေ ႁဵတ်းႁႂ်ႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်တင်း SSPP ၶူဝ်းၶဵဝ် ၼႆယူႇယဝ်ႉ။ ငဝ်းလႅင်းႁုၼ်ႈမႂ်ႇ တႅမ်ႈတၢင်ႇဝႆႉ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 2 12 လိူၼ် ပီ 2025။ ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၶႃႈ။ ပေႃးၶႃႈမႃးတူၺ်း ငဝ်းလၢႆးၸိူင်ႉၼႆ ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်ၼႆႉ မၼ်းတွင်ႈမီးလွင်ႈမီးတၢင်းမၼ်းၶႃႈၵႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇမီးလွင်ႈမီးတၢင်းၼႆ မၼ်းတေႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လႆႈၶႃႈ။ ဢၼ်ဝႃႈမီးၵူၼ်းတၢႆ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၵဝ်ၶႃႈဢမ်ႇယုမ်ႇယမ်သေဢိတ်းၶႃႈဝႃႈ မီးၵူၼ်းတၢႆ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ပၢင်တိုၵ်းဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းဢၼ်မၢၵ်ႇဝႆႉၶႃႈ။ ပၢင်တိုၵ်းမၢၵ်ႇ ပၢင်တိုၵ်းမွၵ်ႇၸႃႉလူမ်း ဢၼ်ဝႃႈၶႃႈ။ သင်ဝႃႈပဵၼ်ၽႃႉလင်ၵေႃႈ ၽႃႉလင်ဢမ်ႇမီးၽူၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ။ သိုၵ်းထႆး ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ငဝ်းလႅင်းႁုၼ်ႈမႂ်ႇ တႅမ်ႈတၢင်ႇ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 1 11 လိူၼ် သိုၵ်းထႆးလႄႈ ၸုမ်းတေႃႉသူင်ႇယႃႈမဝ်းၵမ် ပိုတ်းယိုဝ်းၵၼ် တီႈလႅၼ်လိၼ် ၸႄႈဝဵင်းမႄႈသၢႆသေ သိမ်းလႆႈယႃႈမႃႉ ပိူဝ်ႉယႃႈမွၵ်ႈ 10 ပိူဝ်ႉပၢႆ။ ဝၼ်းထီႉ 1 12 လိူၼ် ပီ 2025 ၼေႃႇႁၢၼ် ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈတပ်ႉပႂ်ႉလႅၼ်လိၼ်ထႆး လႆႈပိုတ်းယိုဝ်းၵၼ်တင်းၸုမ်းတေႃႉ တေႃႉယႃႈမဝ်းၵမ် တီႈလႅၼ်လိၼ် ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈဝၢၼ်ႈၽႃမီ ၸႄႈဝဵင်းမႄႈသၢႆ ၸႄႈတွၼ်ႈၵဵင်းႁၢႆး မိူင်းထႆးပွတ်းၼိူဝ်သေ ၸုမ်းၵူၼ်းလၵ်ႉတေႃႉသူင်ႇယႃႈမဝ်းၵမ် 10 ၵေႃႉပၢႆ လႆႈပွႆႇၽႃႈပိူဝ်ႉယႃႈမဝ်းၵမ်သေ လႅၼ်ႈပၢႆႈ ထုၵ်ႇသိုၵ်းထႆးသိမ်းလႆႈ 11 ပိူဝ်ႉ ၼႆ သိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇထႆးဢွၵ်ႇဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 29 11 လိူၼ် ပီ 2025 ယၢမ်းၵၢင်ၶမ်ႈ မွၵ်ႈ 7 မူင်းၼၼ်ႉ ၽွင်းၸဝ်ႈၼႃႈတီႈသိုၵ်းထႆး ဢွၵ်ႇတူင်ႉၼိုင်ယၢမ်း ႁူမ်ႇလူမ်ႈဝႆႉၸွမ်းလႅၼ်လိၼ် တီႈႁိမ်းဝၢၼ်ႈၽႃမီ မူႇ 6 ဢိူင်ႇဝဵင်းၽၢင်ၶမ်း ၸႄႈဝဵင်းမႄႈသၢႆၼၼ်ႉသေ လႆႈႁၼ်ၸုမ်းၵူၼ်း ဢၼ်မီးလွင်ႈထၢင်ႇထိူမ် မွၵ်ႈ 10 ထိုင် 12 ၵေႃႉ မီးထူင်ပိူဝ်ႉ ၸပ်းလင် ၸိူဝ်းၶဝ်ဝႆႉၵူႈၵေႃႉ ၼႆယဝ်ႉ။ ဝၢႆးၼၼ်ႉ သိုၵ်းထႆးၶဝ် ပႂ်ႉတတ်းတၢင်း ၼႄတူဝ်ၶဝ်သေ ႁွင်ႉပၵ်းတႃယွၼ်းၵူတ်ႇထတ်းသေတႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵူၼ်းၸိူဝ်းဢဝ်ၵွင်ႈယိုဝ်းသႂ်ႇသိုၵ်းထႆးၶဝ် ဢွၼ်တၢင်းလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈသွင်ၽၢႆႇ ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် ၶၢဝ်းတၢင်းမွၵ်ႈ 15 မိၼိတ်ႉသေ သဵင်ၵွင်ႈတႅၵ်ႇ သွင်ၽၢႆႇယဵၼ်ၵႂႃႇ ၼႆယဝ်ႉ။ ၽၢႆႇၸဝ်ႈၼႃႈတီႈထႆးၶဝ် လႆႈထႅမ်ႁႅင်းသူင်ႇ ၽိူမ်ႉထႅမ်ထႅင်ႈသွင်ၸုမ်းသေ ပိၵ်ႉလွမ်ႉ ၵုမ်းၵမ်ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ လႄႈ ႁိမ်းႁွမ်း ဢၼ်လႆႈပိုတ်းယိုဝ်းၵၼ်ၼၼ်ႉ ဝႆႉ ဝႃႈၼႆ။ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 30 11 လိူၼ် ပီ 2025 ယၢမ်းဝၢႆးဝၼ်း မွၵ်ႈ 1 မူင်းၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈသိုၵ်းလူင် သတိဝၢႆးယၼ်ႇၼူဝ်း ၽူႈၵွၼ်းတပ်ႉၸုမ်းၽႃမူၺ်၊ ၸဝ်ႈသိုၵ်းလူင် သူႇၽၼ်းတူဝ်းပုတ်ႉ ၽူႈၵွၼ်းတပ်ႉ သိုၵ်းၶဝ်ႈတပ်ႉ၊ ၸဝ်ႈဝူဝ်းရယုတ်ႉ ၶွမ်ႈပုၼ်ႉ ၽူႈၵွၼ်းတပ်ႉပလိၵ်ႈ ၸႄႈဝဵင်းမႄႈသၢႆ တီႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်း ၼႂ်းၵႄႈၸုမ်းပႂ်ႉလႅၼ်လိၼ်သိုၵ်း လႄႈ ၸုမ်းၵူၼ်းထၢင်ႇထိူမ် တီႈလႅၼ်လိၼ် ဝၢၼ်ႈၽႃမီ ဢိူင်ႇမၢႆ 6 ၵိင်ႇၸႄႈဝဵင်း ဝဵင်းပႃႇၶႅမ် ၸႄႈဝဵင်းမႄႈသၢႆ ၸႄႈတွၼ်ႈၶျၢင်း ဢီႈသင် ၶႃႈဢမ်ႇႁူႉၼႆၼေႃႈ ယွၼ်းၼွမ်းၶႃႈ ပေႃးဢမ်ႇပီႇၵွၼ်ႇၼႃႇ။ ထိုင်မႃးဝၼ်းထီႉ 30 11 လိူၼ် မိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉၵေႃႈ ယၢမ်းၵၢင်ၼႂ် မွၵ်ႈ 7 မူင်းၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၶဝ် လႆႈၶဝ်ႈၵူတ်ႇထတ်းတူၺ်း ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၼၼ်ႉသေ လႆႈထူပ်းႁၼ်ထူင်ၵေႃႇ ၸၢၼ်ႇဢၼ် လတ်းႁဵတ်းပဵၼ်ထူင်ပိူဝ်ႉတႃႇ 11 ထူင်၊ ၼႂ်းထူင်ၼိုင်ႈထူင်ၼၼ်ႉ ပေႃး ပႃးယႃႈမႃႉ မွၵ်ႈ 200,000 မဵတ်ႉ၊ ႁူမ်ႈၵၼ်တင်းမူတ်း တေမီးယူႇ 2,200,000 မဵတ်ႉ ၼႆယူႇယဝ်ႉ။ ၶူဝ်းၶွင်ဢၼ်ၵဵဝ်ႇၶွင်ႈ တီႈလႆႈတင်းမူတ်းၼၼ်ႉ ၽၢႆႇၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၶဝ် လႆႈၶိုၼ်း ဢဝ်သူင်ႇမွပ်ႈဢၢပ်ႈပၼ် ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈ ၽၢႆႇၵူတ်ႇထတ်း တီႈႁူင်းပလိၵ်ႈမႄႈသၢႆ ပိူဝ်ႈတႃႇဢဝ်လိူင်ႈၸွမ်းၼင်ႇမၢႆမီႈမီးၼၼ်ႉသေ သိုပ်ႇတႆႈငိူၼ်ႈ ၽူႈၸိူဝ်းၵဵဝ်ႇၶွင်ႈမၼ်း ၵႂႃႇ ၼႆယူႇယဝ်ႉ။ ငဝ်းလၢႆးႁုၼ်ႈမႂ်ႇ တႅမ်ႈတၢင်ႇ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 1 12 လိူၼ် ပီ 2025 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၶႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈ မႃးတူၺ်းၸွမ်း ငဝ်းလၢႆးၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ပဵၼ်လွင်ႈတႄႉႁႃႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလွင်ႈတႄႉၼႆၼၼ်ႉ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၼႂ်းၵၢၼ်တီႈႁဝ်းၶႃႈ လႆႈထတ်းထွင်ႁွင်ႈၵၢၼ် ၵူႈလွင်ႈလွင်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းမႃးတူၺ်း ငဝ်းလၢႆးဢၼ်တီႈမၼ်းပဵၼ်ယူႇၼႆႉၼႆႉ ပိူင်ပဵၼ်လူင် ၼႂ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၵွပ်ႈမၢၼ်ႈလႅတ်းလႄႈ ၸုမ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၼႂ်းမိူင်းတႆးငိူဝ်ႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵူႈၸုမ်းၶႃႈၼႃႇ ပဵၼ်မၢင်ၸုမ်းၶႃႈငိူဝ်ႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ဢၼ်ငိူဝ်ႈၼႆႉသမ်ႉ ဢမ်ႇယွမ်းႁပ်ႉဝႃႈ တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇငိူဝ်ႈ ႁမ်ႉဝႃႈ တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇလႅတ်းသေတႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈ လွင်ႈလႅတ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼၼ်ႉ ပႆႇပဵင်း ၵေႃႉဢၼ်ထတ်းသၢင်လႄႈငိူဝ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃ။ ၵေႃႉဢၼ်ထတ်းသၢင်လႄႈငိူဝ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းႁဵတ်းသင်လႄႈ မၼ်းထတ်းသၢင်လႄႈ မၼ်းငိူဝ်ႈလႃႇၼႆ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵူၼ်းလႅတ်းၸိူင်ႉၼင်ႇသူၸဝ်ႈ ဢွၵ်းဢေႃပႆႇတဵမ်ထူၼ်ႈလႄႈ မၼ်းၸင်ႇလႆႈပဵၼ်မႃးၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ပၢင်တိုၵ်းဢၼ်ၼၼ်ႉ ပၢင်တိုၵ်းဢၼ်ၼႆႉၼႆ သူၸဝ်ႈဝူၼ်ႉတူၺ်းလီလီ။ ထၢင်ႇဝႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းၼၼ်ႉ ငိူဝ်ႈမိူၼ်သူၸဝ်ႈၼႆ မၼ်းပဵၼ်လႆႈၶႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၵၢပ်ႈသူဝ်ႇသျႄႇမီႇတီႇယႃႇလႄႈ မၼ်းၶိုတ်းၵၢပ်ႈလႄႈ မၼ်းၵႂႃႇဝႆးၼႃႇၵူႈလွင်ႈလွင်ႈလႄႈ သူၸဝ်ႈဝူၼ်ႉဝႃႈ သူၸဝ်ႈလႅတ်းၼႆ မၼ်းပႆႇလႅတ်းလႆႈတဵမ်ထူၼ်ႈၶႃႈၼႃ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၽၢၵ်ႇဝႆႉႁႂ်ႈဝူၼ်ႉၸိူင်ႉၼႆၵူၺ်းၵွၼ်ႇၶႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၵူႈၵေႃႉ တီႈၶဝ်ႈမႃးပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်းၶႃႈ။